بندہ ہکا ڳالھ روز روز سݨدا ہووے، ہکے بندے دے کٹھے اٹھدا ٻہندا ہووے، کݙہیں نہ کݙہیں او شناخت پکڑ ویندے۔ جیلھے او شناختاں پکڑ ویندے ولا اوکوں روکو کھڑے، او نی رکدا۔ میں وی ڈیلی ہیں ڳالھوں ویڈیو بݨینداں، کم کرو، محنت کرو، ڈالر کماؤ، آن لائن کم کرو، کہ کݙاہاں نہ کݙاہاں تساں شناخت پکڑ ویسو۔ جیلھے تساں پکڑ ویسو، اوندے نال زندگی وی بݨ ویسی۔ اور میں ہمیشہ نوں کہناں، راتی رات امیر نی تھیوݨا، کوئی شارٹ کٹ نی ڳولݨا، کہیں کوں پیسے نی ݙیوݨے کہ انویسٹمنٹ ہے ساݙی، لا چا تے ساکوں لکھاں پتی بݨا ݙے۔ ایسا کم نئیں کرنا۔ میݙا ہکو ہی مشورہ ہے، سکل سکھو، آن لائن کم کرو، اپݨے ہتھیں نال کرو، اپݨے پیریں تے زور ݙیو تے اپݨے پیریں دے بل بوتے تے کھڑے تھیو۔ اوندے واسطے کرݨا کیا ہے؟ تساں کوئی نہ کوئی سکل سکھݨی ہے، کہیں نہ کہیں فیلڈ اچ کم کرݨے، بغیر مشورے دے نی کرݨا۔ ݙیکھو نا، ہر بندہ اپݨے حصے دا کم کریندے۔ ہک امام مسجد ہے، او جمعے خطبہ ݙیندے، تہاکوں اچھائی برائی سمجھیندے، دین دا ݙسیندے، اللہ دا ݙسیندے، اللہ دا خوف ݙیندے۔ ہک ٻیا سکول ٹیچر ہے، او تہاکوں سکول دا ݙسیندے، دنیا داری دا ݙسیندے، اٹھݨ ٻہݨ دا ݙسیندے۔ میݙے ذمے ہک کم لڳے کہ جیڑھی دنیا جیڑھے پاسے ویندی پئی ہے، میں او کم تہاکوں کرواوݨے، او ݙساوݨے۔ او ہݨ اونویں تاں پتہ لڳدا کائنی۔ اساں رات ݙینہہ تعریفاں کریندے ہیں، فلاݨا ملک ترقی کیتی ویندے، فلاݨا ای ترقی کیتی ویندے، فلاݨے دا ٻال ای نکل ڳئے، فلاݨے دا ٻال نکل ڳئے۔ کوئی تاں ہووے جیڑھا ݙسے، جیڑھا آکھے تہاݙے ٻال ای نکلن۔ کوئی تاں ہووے جیڑھا ݙسے کہ تساں ای نکلو۔ اے جیڑھا سہرا ہے، اے میں چا کے اپݨے ڳچی اچ پاتے چا، اپݨے ڳل اچ پاتے چا۔ میں آکھیے اے جھنڈا میں چیساں اور میں آکھساں تساں اے کم کرو۔ حالی ہاں میں ڈیرہ غازی خان۔ ہݨ تساں کوٹ چھٹے دے وے، یا ہیوے تونسے دے، یا جام پور راجن پور دے وے، بھاویں میݙے اپݨے کوٹ ادو آلے ہن، مظفر ڳڑھ آلے ہن، یا جتوئی علی پور آلے ہن، جیڑھے وی ہیوے، تساں ڈیرہ غازی خان آؤ، میں اتھائیں دیرے ہاں۔ جیڑھی شے تساں پچھݨی ہے، جیڑھا مشورہ کرݨے، تساں آفس اچ آؤ، تہاکوں چاہ ای پلیسوں، تہاݙی سیوا ای کریسوں، تہاکوں ٹھڈھا پاݨی پلیسوں، شکنجی وی پلیسوں، خدمت ای کریسوں، مشورہ ای ݙیسوں، لیکن بغیر مشورے دے تساں کہیں کوں 5 روپے نی ݙیوݨے۔ چیزیں کوں ݙیکھو، سمجھو، دنیا ڈالر کیویں کماندی ہے۔ کوئی فری لانسر ہے، او کتنے عرصے بعد ونڄ کے کامیاب تھیندے؟ کوئی ای کامرس آلا ہے، او کتنے عرصے بعد ونڄ کے اوں فیلڈ اچ کامیاب تھیندے؟ انہیں ساریں چیزیں کوں سمجھو، ولا اے ݙیکھو کیڑھی شے تہاݙے واسطے فائدہ مند ہے، کیڑھی شے تہاݙے واسطے سوٹیبل ہے۔ ہݨ اے نی ہک بندہ پٹرول پمپ لئی کھڑے تے تسیں سویرے اٹھی کھڑو، میں پمپ لاوݨے۔ ہاں، ہک بندہ امرودیں دی ریڑھی لئی کھڑے تے تساں اپݨی مہران کار ویچو چا کہ میں امرودیں دی ریڑھی لیناں۔ نہ، ایں نی کرنا۔ تساں آ کے سمجھو، شیئر کرو، ڈسکس کرو، اپݨے مسائل ڈسکس کرو۔ ولا تہاکوں بندہ مشورہ ݙیسی، تساں اے کرو، اے نہ کرو۔ اے تہاݙے واسطے سوٹیبل ہے، اے سوٹیبل کائنی۔ بھاویں تساں داجل توں ݙیدھے پئے وے، تساں کل تک اگر آ سڳدے وے، شرط اے ہے کل تک، کل چلو پرسوں تک آ ونڄو، ڈیرہ غازی خان آؤ، ٻہو، ڈسکس کرو، اگر صحیح معنی اچ کم کرݨے، تہاݙا بھرا تہاکوں مشورہ ای ݙیسی، سمجھیسی وی سہی، تہاݙی خدمت ای کریسی، مہمان نوازی کریسی، سیوا ای کریسی۔ ڈیرہ غازی خان اگر تساں آسو، تساں ڈیرہ غازی خان آوݨے مشرف چوک تے، مشرف چوک تے بینک الحبیب ہے، جیل روڈ دے اتے، اوندی بیک سائیڈ تے پلازہ ہے، وݙا سارا بورڈ لڳا کھڑا ہوسی، اوندے اتے تہاݙے بھرا دی فوٹو لڳی کھڑی ہوسی۔